ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱢᱮᱰᱟᱢ ᱥᱩᱢᱤᱛᱨᱟ ᱢᱩᱨᱢᱩ, ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱠᱚ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱤᱧ ᱥᱳᱦᱟᱱ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ, ᱟᱥᱟᱢ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱯᱨᱮᱥᱤᱰᱮᱱᱴ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱮᱴ ᱥᱤᱰᱩᱞᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱵᱚᱭᱤᱡ ᱡᱤᱣᱤᱫ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ ᱛᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱚ, ᱟᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱳᱨ ᱠᱳᱥᱤᱥᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱚ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱫᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱛᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱤᱥᱟᱹ ᱥᱩᱭᱟᱹ ᱛᱮ ᱜᱟᱵᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱚ ᱨᱚᱲ ᱨᱟᱠᱟᱵᱮᱫ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚᱵᱟᱵ ᱩᱱᱠᱩ ᱴᱷᱮᱡ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱩᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱛᱷᱤᱨ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱜᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱚᱢ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱢᱟᱨᱯᱷᱚᱛ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱰᱤᱵᱮᱴ ᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱵᱟᱲᱟ ᱨᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱷᱤᱨ ᱛᱮ ᱵᱷᱟᱜᱟᱣ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱨᱚᱲ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱢ ᱫᱟᱯᱟᱞ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱯᱷᱚᱴᱮᱞᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱷᱚᱴᱮᱞᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱡᱚᱵᱟᱵ ᱫᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱵᱟᱨᱤᱯᱟᱫᱟ ᱨᱮ ᱨᱟᱥᱴᱨᱚᱯᱚᱛᱤ ᱢᱮᱰᱟᱢ ᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱮ All India Santali Writer Association ᱥᱮ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱛᱮ ᱩᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱤᱫᱩᱱ ᱦᱩᱭ ᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱟᱭᱤᱴ ᱨᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱲᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱚᱸᱭ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱡ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱡ ᱵᱮᱨᱮᱞ ᱫᱟᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱮᱨᱮᱞ ᱫᱟᱜ ᱨᱟᱥᱴᱨᱚᱯᱚᱛᱤ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱫᱤᱱ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱯᱤᱰ ᱛᱮ ᱟᱵᱚᱭᱤᱡ ᱜᱚᱢᱠᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱭᱩ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱪᱟᱨᱪᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ, ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱤᱱ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱪᱟᱭ ᱟᱨ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱛᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭᱟᱜ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ ᱛᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱜᱮᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱤᱡ ᱫᱚ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱡᱟᱢᱵᱽᱲᱩ, ᱢᱮᱞᱟᱝ ᱪᱮᱴᱟᱝ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱥᱩᱢᱩᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱢᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱜᱟᱛᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱯᱟᱢᱯᱞᱮᱴ, ᱠᱤᱛᱟᱹᱵ, ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱢᱟᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱵᱷᱮᱫ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱮᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱡ᱾ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, CNT, SPT ᱠᱟᱹᱱᱩᱱ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱮᱠ ᱛᱟᱨᱟᱯ ᱨᱚᱜᱷᱩᱵᱚᱨ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱮᱠ ᱛᱟᱨᱟᱯ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ᱾ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱮ ᱯᱟᱹᱰᱩ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱴᱷᱮᱡ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱩᱫᱽᱫᱷᱤ, ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ, ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱮ ᱪᱮᱫᱚᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ MA, BA ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱢᱟᱱ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱟᱵᱚ ᱠᱤᱱ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱵᱚ ᱚᱱᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱹᱦᱤᱨ ᱛᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣᱮᱫ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱷᱮᱠᱴ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱱᱟ ᱟᱨ ᱨᱟᱭᱤᱴ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱳᱥᱤᱥ ᱵᱷᱮᱫ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱵᱚ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱯᱟᱞᱮᱱ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱤᱛᱤᱦᱟᱥ ᱱᱟᱜᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱥᱤᱫᱩ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱡᱤᱣᱤᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱦᱤᱥᱟᱹ ᱥᱩᱭᱟᱹ ᱛᱮ ᱜᱟᱵᱟᱣ, ᱚᱞ ᱜᱩᱨᱩ ᱨᱟᱹᱜᱷᱩᱱᱟᱛᱷ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱚᱠᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱡᱤᱣᱤᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱦᱤᱥᱟᱹ ᱜᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮ ᱜᱟᱵᱟᱣ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱦᱚᱲ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱠᱩ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱜᱩᱨᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮᱭᱟᱜ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱴᱷᱮᱡ ᱛᱟᱵᱮᱨ ᱛᱟᱵᱮᱨ ᱛᱮᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱤᱣᱤᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱨᱮ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ ᱟᱴᱠᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱵᱚ ᱜᱚᱢᱠᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱢᱵᱷᱚᱵ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱜᱚᱡ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚ ᱢᱩᱰᱷᱟᱹᱫ ᱢᱩᱰᱷᱟᱹᱫ ᱴᱨᱟᱠ ᱴᱨᱟᱠ ᱫᱷᱩᱯᱠᱟᱹᱴᱷᱤ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱨᱮᱜᱮᱢ ᱡᱩᱞᱟ᱾ ᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱵᱷ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱫᱚ? ᱡᱤᱣᱤᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱢ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱮ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱜᱚᱲᱚ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱢᱟ, ᱵᱩᱫᱽᱫᱷᱤ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱢᱟ, ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱡ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱥᱟᱹᱲᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱜᱚᱜᱚ ᱦᱚᱲ ᱢᱟᱞᱟ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱭ ᱵᱟᱯᱞᱟ ᱠᱮᱫᱮ ᱵᱟᱨᱟᱠ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱮᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱨᱩᱯ ᱛᱮ ᱡᱟᱱᱣᱟᱨ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱫᱚ ᱜᱟᱵᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟᱜ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱥᱩᱛᱩᱜ ᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱯᱨᱚᱭᱟᱥ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱚᱬᱮ ᱜᱚᱴᱮᱡ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱩᱜᱽ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮ ᱥᱤᱫᱩ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱢᱟᱭᱟᱝ ᱠᱤᱱ ᱞᱤᱸᱜᱤ ᱠᱮᱫ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭᱮᱱᱟ ᱠᱤᱱ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱩᱱᱠᱩ ᱨᱮᱱ ᱵᱤᱨ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱡᱟᱴᱟᱞ ᱠᱚᱴᱟᱞ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱵᱤᱨᱥᱟ ᱢᱩᱱᱰᱟ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱮ ᱥᱟᱢᱡᱷᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱷᱤᱨ ᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱫᱮ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱞᱤᱭᱟ ᱡᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱹᱭᱥᱟᱹᱠᱚᱞ ᱟᱛᱳ ᱞᱤᱧ ᱵᱚᱞᱚᱭᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱢᱟᱱᱞᱤᱭᱟ ᱡᱮ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱚᱱᱟ ᱟᱛᱳ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱭᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱭᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱮᱴᱳ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱟᱛᱳ ᱫᱚᱢ ᱵᱚᱞᱚᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱟᱛᱳᱭ ᱵᱚᱞᱚ ᱚᱱᱟᱭ ᱟᱹᱜᱩ ᱢᱮᱭᱟ? ᱱᱤᱛ ᱚᱴᱳ ᱛᱮ ᱡᱟᱵ ᱨᱤᱡᱟᱨᱵᱷ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱟᱛᱳ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱞᱤᱧ ᱧᱩᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱛᱳ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱵᱚᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸ, ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟᱞᱤᱧ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱵᱷᱟᱲᱟ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱟᱛᱳ ᱦᱟᱸᱜ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱤᱫᱤ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱛᱳ ᱧᱩᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ, ᱟᱫᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱢᱮᱭᱟ? ᱟᱢ ᱫᱚᱢ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱟᱱᱟᱢ ᱥᱮ ᱢᱩᱥᱞᱤᱢ, ᱥᱤᱠᱷ, ᱤᱥᱟᱭ, ᱵᱳᱫᱷ, ᱡᱮᱱ, ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟᱢ? ᱟᱨ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱨᱮᱢ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱡᱮ ᱠᱤ, ᱟᱨᱦᱚᱸᱭ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ? ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱚᱱᱟᱜᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱠᱨᱟᱛ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱢ ᱢᱟ ᱩᱯᱨᱩᱢ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱢ, ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ? ᱦᱤᱱᱫᱩᱣᱟᱜ ᱮᱢ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱤᱥᱞᱟᱢᱟᱜ ᱥᱮ ᱤᱥᱟᱹᱭᱟᱜ ᱭᱟ ᱪᱮᱫ, ᱚᱠᱟᱨᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱟᱫᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱮᱫᱟ ᱩᱱᱤ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱠᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱭᱟ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱫᱚᱭ ᱮᱢᱟᱢᱟ? ᱟᱢ ᱫᱚ ᱯᱟᱞᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱡᱳᱲᱳ ᱧᱟᱢ ᱞᱟᱦᱟ ᱞᱮᱢ, ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱥᱚᱦᱨᱟᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱦᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱮᱢ ᱢᱟᱱᱟᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱢ ᱱᱚᱰᱮᱢ ᱢᱟᱞᱮᱢ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱮᱢ ᱧᱟᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱠᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱩᱞᱤ ᱫᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱮᱲᱮ ᱮᱲᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱜ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱡᱩᱢᱤᱫᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱴᱟᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱡᱩᱢᱤᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱱᱞᱤᱭᱟ ᱡᱟᱭ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱮᱢᱟ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ, ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱡᱩᱛᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱡᱩᱢ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱥᱮᱞᱮᱫᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱮᱢ ᱢᱮ, ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱞᱟᱹᱯᱟᱹᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱢ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱤᱥᱥᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱡᱟᱠᱟᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱳᱰ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱢ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱢᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱛᱳ ᱢᱚᱛᱚ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱮᱥ ᱜᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱯᱨᱚᱥᱟᱨ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱦᱚᱲ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱫᱚ ᱵᱚᱞᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱜᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱰᱷᱮᱨ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱜᱚᱲᱚ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱡᱮ ᱦᱚᱲ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱦᱚᱲ ᱡᱳᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮᱢ ᱫᱚ ᱡᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱵᱮᱥ ᱜᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱮᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱭ, ᱟᱨ 50 ᱴᱟᱠᱟ ᱦᱚᱸ, 100 ᱴᱟᱠᱟ ᱦᱚᱸ, 10 ᱴᱟᱠᱟ ᱦᱚᱸ, 20 ᱴᱟᱠᱟ ᱦᱚᱸ, ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱨᱤ ᱪᱟᱹᱠᱨᱤ ᱦᱚᱸ, ᱨᱤᱴᱟᱭᱟᱨᱢᱮᱱᱴ ᱦᱚᱸ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱪᱠᱟ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱪᱠᱟ ᱯᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ 1000, 500 ᱴᱟᱠᱟ ᱫᱚᱞᱮ ᱧᱟᱢᱟ? ᱢᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱦᱟᱸᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱯᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱚᱸᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱥᱚᱸᱜᱮᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱮᱠᱴᱷᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱨᱟᱹᱡᱽ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱨᱮᱱ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱟᱯᱮ 10-20 ᱫᱟᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱦᱟᱢᱮᱥᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱯᱮ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱵᱷᱤ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚ ᱮᱞᱟᱠᱟ ᱨᱮᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱮᱠᱴᱷᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ ᱵᱟᱨ ᱵᱟᱨ ᱞᱤᱧ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱷᱚᱨ ᱞᱤᱧ ᱮᱢᱟ, ᱟᱨ ᱜᱟᱯᱟ ᱯᱮ ᱢᱮᱛᱟᱣ ᱞᱤᱧᱟ, ᱜᱟᱯᱟ ᱜᱮ ᱛᱩᱨᱟᱹᱛ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱥᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱚᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱞᱟᱜᱟᱱ ᱠᱮ ᱥᱟᱛ ᱜᱮ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱯᱨᱚᱥᱟᱨ ᱫᱚ ᱥᱟᱵ ᱵᱷᱤᱲᱟᱹᱣ ᱠᱟᱹᱫᱟᱹᱧ ᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱜᱚᱲᱚ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱜᱟᱯᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱮᱴᱟᱜ ᱥᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱜᱟᱯᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱜᱟᱯᱟ ᱜᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱩᱞᱚᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱵᱷᱤ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱮᱢ ᱦᱚᱲ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱷᱚᱲᱮ ᱢᱟᱪᱷᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱟᱨ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱛᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱩᱥᱢᱟ ᱪᱚᱬᱮ, ᱵᱷᱟᱜᱚᱞᱯᱩᱨ ᱡᱳᱱᱟᱞ ᱦᱮᱰ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱳᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱥᱟ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱛᱩ ᱟᱹᱛᱩ, ᱴᱚᱞᱟ ᱴᱚᱞᱟ ᱠᱤᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱟᱨᱱᱟ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱟᱨ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱱᱚᱱᱫ ᱴᱩᱰᱩ ᱵᱚᱠᱟᱨᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ, ᱢᱟᱥᱮ᱾ ᱦᱮᱸ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱡᱩᱢ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱨᱮ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮ ᱢᱮᱰᱟᱢ ᱥᱩᱢᱤᱛᱨᱟ ᱢᱮᱰᱟᱢ ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱡᱩᱢ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱦᱟᱸᱜ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱯᱮ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚ ᱜᱤᱨᱤᱰᱤ ᱡᱤᱞᱟᱹ ᱥᱮᱫ ᱜᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱟᱨᱢᱤᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮ ᱮᱢᱟᱜ ᱫᱟ ᱫᱤᱱ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱟᱞᱮ ᱢᱟᱱᱫᱷᱮᱨ ᱦᱤᱞᱳᱜ, ᱟᱨ ᱦᱚᱞᱟ ᱞᱮ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱚᱞᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱟᱸᱪ ᱪᱷᱚᱭᱴᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱜᱟᱱ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ 10 ᱰᱤᱥᱮᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱭᱟᱛᱨᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱵᱟᱲᱟᱣᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱤᱫᱴᱷᱮᱡ ᱞᱮ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱠᱮᱫᱟ, ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱦᱮᱱᱰᱵᱤᱞ ᱠᱚ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱞᱮ ᱮᱢᱟᱣᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱮᱱᱰᱵᱤᱞ ᱠᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱜᱟᱯᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱢᱮᱭᱟᱝ ᱠᱚ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ 26-27 ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱞᱩᱜᱩᱵᱩᱨᱩ ᱜᱷᱟᱱᱴᱟ ᱵᱟᱲᱤ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮ ᱦᱮᱱᱰᱵᱤᱞ ᱠᱚ ᱪᱷᱟᱯᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱠᱤ ᱪᱟᱸᱫᱟ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱵᱚᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱫᱟᱱ ᱯᱮᱴᱤ ᱦᱚᱸ ᱟᱞᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱫᱩ ᱪᱟᱨ ᱯᱟᱸᱪᱴᱟ ᱜᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱮ ᱤᱫᱤᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ 10ᱴᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱨᱮᱰᱤᱭᱮᱱᱟ ᱠᱤ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱪᱟᱸᱫᱟ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱟᱸᱫᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱢᱮᱞᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱨ ᱴᱷᱮᱡ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ ᱞᱩᱜᱩᱵᱩᱨᱩ ᱫᱚ᱾ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱞᱩᱜᱩᱵᱩᱨᱩ ᱯᱩᱱᱟᱹᱭ ᱛᱷᱟᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ, ᱚᱸᱰᱮ ᱨᱮᱱ ᱟᱫᱷᱭᱟᱠ ᱥᱩᱨᱮᱱᱫᱨᱚ ᱴᱩᱰᱩ, ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱦᱟᱸᱜ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ 25 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱠᱚ ᱫᱮᱡᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱞᱮ ᱨᱚᱱᱱᱤᱛᱤ ᱞᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ 26 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱩᱜᱩᱵᱩᱨᱩ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢᱜᱟᱲ ᱪᱟᱹᱴᱟᱹᱱᱤ, ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱨ ᱴᱷᱮᱡ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱴᱮᱵᱚᱞ ᱩᱵᱟᱹᱨ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱ ᱯᱟᱢᱯᱞᱮᱴ ᱞᱮ ᱪᱷᱟᱯᱟᱭᱮᱫᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱜᱟᱯᱟ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ, ᱣᱟᱴᱥᱮᱯ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱟᱨ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱜᱟᱯᱟ ᱟᱨᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱮ ᱞᱟᱹᱯᱟᱹᱭᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱵᱳᱠᱟᱨᱳ ᱡᱳᱱ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ᱾ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ 10 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ, 10 ᱰᱤᱥᱮᱢᱵᱚᱨ ᱥᱟᱯᱲᱟᱣ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱩᱜᱩᱵᱩᱨᱩ ᱜᱷᱟᱱᱴᱟ ᱵᱟᱲᱤ ᱨᱮ᱾ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱛᱮ ᱥᱤᱠᱟᱱᱫᱟᱨ ᱦᱮᱢᱵᱨᱚᱢ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱮᱫᱟ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚᱠᱚ ᱱᱮᱣᱛᱟ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱚᱱᱟ ᱞᱩᱜᱩᱵᱩᱨᱩ ᱢᱮᱞᱟ ᱨᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱮᱣᱛᱟᱭ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱫᱮ ᱞᱤᱧ, "ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱟᱢ ᱢᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱮᱣᱛᱟ ᱧᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱡ ᱥᱴᱮᱡᱽ ᱦᱚᱸᱢ ᱧᱟᱢᱟ, ᱢᱟᱭᱤᱠ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ 10 ᱰᱤᱥᱮᱢᱵᱚᱨ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱴᱷᱟᱹᱣᱠᱟᱹ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱛᱮ ᱨᱚᱲ ᱜᱚᱴᱟᱭ ᱢᱮ, ᱟᱨ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱢᱟ ᱠᱤ ᱵᱟᱝ ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱦᱟᱸᱜ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟᱭ, ᱢᱮᱱᱫᱟ, "ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱝ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸᱧ ᱨᱚᱲ ᱜᱮᱭᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚ ᱜᱮ᱾" ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱞᱟᱹᱯᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱛᱮᱭᱟᱨᱤ ᱦᱟᱸᱜ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱞᱮ 30 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱯᱨᱚᱥᱟᱨ ᱨᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱦᱟᱸᱜ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱵᱟᱨ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱥᱴ ᱟᱫᱷᱟ ᱜᱷᱚᱱᱴᱟ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱚᱲᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱞᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ 30 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱦᱟᱸᱜ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱥᱯᱟᱥ ᱨᱮ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫ ᱦᱩᱲᱩ ᱠᱚ ᱜᱮᱫ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱢᱟᱸᱰᱟ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫᱟ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱵᱮᱥᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱟᱝ ᱡᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱤᱭᱩᱸᱠᱤ ᱥᱟᱛ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚ ᱞᱳᱠᱟᱞ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱦᱟᱸᱜ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱞᱮ ᱩᱰᱩᱠᱟ, ᱟᱨ ᱞᱟᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱜᱤᱨᱤᱰᱤ ᱡᱤᱞᱟᱹ ᱟᱫᱷᱭᱟᱠ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱡᱤᱞᱟᱹ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱮᱢᱚᱜ ᱮ ᱢᱮᱱ ᱟᱠᱟᱫᱟᱭ᱾ ᱚᱴᱳ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱫᱟᱭ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱮᱢᱟ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱯᱟᱹᱭ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱜᱚᱴᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱨ 30 ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱚᱛᱮ ᱞᱟᱜᱟᱛᱟᱨ 7-8 ᱫᱤᱱ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱟᱞᱮ ᱞᱮ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱥᱟᱸᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱞᱟᱜᱟᱛᱟᱨ ᱦᱟᱸᱜ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱦᱟᱸᱜ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱛᱮᱭᱟᱨ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱩᱜᱩᱵᱩᱨᱩ ᱜᱷᱟᱱᱴᱟᱵᱟᱲᱤ ᱠᱮ ᱵᱟᱫ, ᱯᱷᱮᱨ ᱚᱱᱛᱮ ᱜᱮ ᱞᱟᱜᱟᱛᱟᱨ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱞᱤᱧ ᱮᱢᱟᱣ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱱᱚᱛᱮᱱᱟᱜ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱯᱷᱤᱞᱦᱟᱞ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟ ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱟᱱᱚᱱᱫ ᱴᱩᱰᱩ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱵᱳᱠᱟᱨᱳ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴ ᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱭᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱜᱚᱲᱚ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱠᱚ ᱯᱨᱚᱥᱟᱨ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱟᱨ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ? ᱦᱚᱸ, ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ᱾ ᱟᱵᱚ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱡᱤᱛᱠᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱜᱚᱢᱠᱮ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱡᱤᱣᱤᱫ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱥᱟᱞᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱡᱤ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱜᱩᱱᱢᱟᱱ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ, ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱟᱭᱳ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱥᱩᱢᱤᱛᱨᱟ ᱢᱮᱰᱟᱢ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱜᱩᱱᱢᱟᱱ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ, ᱟᱨ ᱮᱭᱟᱭ ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱥᱤᱸᱜᱟᱹᱲ ᱡᱩᱢ ᱨᱮ ᱥᱮᱞᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱚ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱞᱮ ᱡᱩᱨᱫᱟᱹ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱦᱮᱲ ᱵᱮᱲᱟ ᱟᱹᱛᱩ ᱟᱨ ᱫᱩᱞᱠᱤ ᱨᱤᱱ ᱯᱟᱸᱪ ᱡᱚᱱ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱨᱟᱦᱮᱲ ᱵᱮᱲᱟ ᱨᱤᱱ ᱯᱟᱸᱪ ᱡᱚᱱ, ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱹᱡ ᱞᱮ ᱜᱟᱯᱟᱞ ᱢᱟᱨᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮᱱ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱪᱚᱱᱫᱚᱱ ᱠᱩᱢᱟᱨ ᱥᱚᱨᱮᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱠᱩᱥᱢᱤ ᱵᱞᱚᱠ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱵᱤᱰᱤᱳ ᱦᱚᱸᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱡᱳᱱᱟᱞ ᱦᱮᱰ ᱦᱚᱸ, ᱥᱮᱠᱮᱱᱰ ᱡᱳᱱᱟᱞ ᱦᱮᱰ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱯᱷᱳᱱ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱫᱮᱭᱟ ᱡᱮ ᱠᱟᱹᱡ ᱫᱩᱯᱲᱩᱵ ᱠᱚᱵᱚ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱜᱟᱯᱟ ᱵᱟᱭ ᱥᱚᱢᱚᱭᱚᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ, ᱢᱮᱭᱟᱝ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱫᱩᱯᱲᱩᱵ ᱞᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱳᱨᱫᱟᱨ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱨᱟᱥᱴᱨᱚᱯᱚᱛᱤ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱟᱭ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱨᱟᱭᱚᱱ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱦᱚᱸᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱟᱰᱮᱭᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱜᱤᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱟᱨᱟᱭᱚᱱ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱨᱮᱠᱚᱨᱰ ᱨᱚᱲ ᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱲ ᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟᱭ ᱚᱴᱚᱞ ᱵᱤᱦᱟᱨᱤ ᱵᱟᱡᱽᱯᱮᱭᱤ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱛᱤᱧ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱮᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱛᱤᱨᱮ ᱟᱞᱮᱭᱤᱡ ᱥᱟᱦᱮᱵᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚᱭ ᱢᱮᱱᱟ, ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱱᱮ 8 ᱥᱤᱰᱩᱞ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱤᱨᱟᱹᱞ ᱫᱷᱟᱯ ᱨᱮ ᱟᱸᱜᱚᱪ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱭ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱵᱷᱟᱥᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱤᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭ, ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱛᱟᱺᱜᱤ ᱛᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱵᱷᱟᱥᱚᱱ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ, ᱵᱟᱭ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱜᱩᱞᱟᱢᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱨᱚᱲ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱚᱸᱭ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱛᱮᱢ ᱨᱚᱲᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ? ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟᱢ ᱨᱚᱲ ᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱜᱼᱟ? ᱱᱩᱠᱩ ᱨᱟᱭᱴᱟᱨᱥ ᱮᱥᱳᱥᱤᱭᱮᱥᱚᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱰᱷᱮᱨᱮ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱟ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚᱠᱚ ᱚᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱜᱷᱚᱴᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱠᱚ ᱚᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱨᱩᱢᱩᱜ ᱵᱩᱞᱩᱜ ᱰᱟᱹᱱ ᱰᱟᱸᱰᱚᱢ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱠᱚ ᱚᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟᱛᱮ ᱪᱤᱠᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣᱟ? ᱛᱚ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱟᱨ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱤᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱮᱛᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱤᱱ ᱥᱟᱫᱷᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱟᱹᱨᱩᱵ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱦᱟᱱᱮ ᱫᱩᱨᱜᱟᱹ ᱢᱟᱢ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹᱭᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ, ᱟᱫᱚ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱨᱤᱴᱟᱭᱟᱨᱰ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱚᱱ ᱢᱟᱱᱩᱥ ᱠᱚᱜᱮ ᱪᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱠᱚᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱭ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱟᱨᱤᱯᱟᱫᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱞᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ, ᱵᱷᱩᱵᱽᱱᱮᱥᱚᱨ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱚᱴᱟ ᱞᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱨᱤᱴᱟᱭᱟᱨᱰ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱜᱟᱹᱲᱤ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱚᱣᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱢᱟ ᱤᱧ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱱᱤᱛ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱫᱚ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾